بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Дибирасе бегьуларин абулеб бакӀалде щун тун, жив нахъ вихьине хӀукмуялда жинда цеве вукӀарав дибирасул. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунин абун, бахӀсаби баянаб бугин абун, ай, дибирас рососе кьунанани шагьаралда йигей чӀужугӀадан, гъов гъоб ахал ругеб бакӀалда яги жобей кьераб бакӀалдаги вукӀун вугеб хӀалалъ яги гӀаксалда абунани, гьехьухь бахӀс букӀин баянаб бугин абун, бергьинабулеб бугин абун, гӀадаталда хьалеб бугонани, нахъ рихьуна рукӀин, ай, гъов дибирас хӀукму абулеб букӀин, гъоб кӀиябго бакӀалда, бегараб бакӀалдаги ахур бугеб бакӀалдаги, яги нахъ рихьуна рукӀин хьалеб бугонани, гьелда нахъ рихьунин абун, гьединан гьечӀонани бергьинабураб бугин абун, гъов Заркаши абулев гӀалимчияс абураб жо къокъ абун, гьелда чӀван къотӀараб жоялда бан. Гьединго нехеца цӀалана, гъов дибирхьалдаса вахъарав чиясул рагӀи къабул гьабулареб гӀадинан, дица гьадинаб жоялдалъун хӀукму абунайин абунанани. Гьединго хӀукму абиялъул мажлисалдаса ратӀалъун хадусан хӀукму абизе абун гьоркьов тарав чияс абунани, дица гьадинаб жоялдалъун хӀукму абунайин абун, гьесул рагӀиги къабул гьабулареб гӀадинан. Гьединго гьел кӀиязулго нугӀлъиги къабул гьабуларин абун, жинца гьабураб жоялъул хӀукмуялдалъун, щегорехи гъос жинцаго гьабураб жоялдалъун нугӀлъи гьабулеб букӀиналъе гӀоло. Гъос нугӀлъи гьабураб мехалъни хутӀун, хӀукму гьабулев чияс гьадинан хӀукму гьабунайин абун, цӀие вачӀарав дибирасдаги хьалеб гьечӀонани гъов, нахъе гьавурав дибирас гьабураб хӀукму букӀин, гъос нугӀлъи гьабулеб бугеб жо, гьеб мехалъ гъосул нугӀлъи къабул гьабулин абун, Аллагьасе гӀасилъулев гъов гьечӀонанани. Хьалеб бугонани цӀие вачӀарав дибирасда гъос гьабураб хӀукму гъо букӀин гъос нугӀлъи гьабулеб жо, гьеб мехалъ гъосул нугӀлъи къабул гьабуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана дибирасул рагӀи къабул гьабулин абун, гъос хӀукму гьабулеб бакӀалда гъос абунанани, дица гьадинаб жоялдалъун хӀукму гьабунайин абун. Дир гӀелмуялдалъун хӀукму гьабунайин гъос абунанигицин, гъос хӀукму гьабулеб бакӀалда гъосул рагӀи къабул гьабулин абун, жеги-жоги хӀукму гьабиялъул нухалда гъос абунани, гьаб росуялъул гӀурхъи чӀезабурал руччаби жодор росабаздасан цӀар тӀамурал ругин абун, гьебцин къабул гьабулин абун гъосул, гъов мужтагьидлъун ватанани яги жиндир имамасул мазгьабалда мужтагьидлъун гъов ватанани. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ولا يجوز لقاض أن يتبع حكم قاض قبله صالح للقضاء. Бегьуларила дибирасе жинда цеве вукӀарав дибирас гьабураб хӀукмуялда жив нахъ вихьине, гъо дибирги жив дибирхьехье бегьулев вукӀарав. Гьехьухьи ИгӀанатул тӀалибин абулеб тӀехьалда балагьанани разногласия нехеда батула, бегьулин абулебги. وليسو القاضي بين الخصمين وجوبا. Гьанже дибирас хӀукму къотӀулеб бугонани кӀиго дагӀбадуласда гьоркьоб гъос ращахъ гьабилила тӀадаб букӀиналъул рахъалъан, тӀадаб бугила дибирасда жинда аскӀове кӀиго дагӀбадулав вачӀанани, мисалалъе босун, гъозда гьоркьоб ращахъ гьабизе тӀадаб бугила. في إكرامهما وإن اختلفا شرفا وجواب سلامهما. Сундулъ гъол ращад гьарилел? Гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. Гъол кӀодо гьариялъулъ, кӀодо гьариялъулъ гъол ращахъ гьарилила тӀадаб букӀиналъул рахъалъан. Гъол кӀиявго дагӀбадулав хирахьиялъул рахъалъан батӀа-батӀаял ругонанигицин, гъозда кӀиязда гьоркьоб ращахъ гьабизе гъосда тӀадаб бугил. Гьединго гъозу кӀиязего салам кьунахъа гьеб салам буссинабиялъулъги ращахъ гьабизе тӀадаб бугила, кӀиязего цадахъ буссинабилил. والنظر إليهما والاستماع للكلام وطلاقة الوجه والقيام. Гьединго гъос ращахъ гьабейин абейила, жив кӀиявго дагӀбадуласухъ балагьиялъулъ, цоясухъ валагьун, цоясухъ валагьичӀогун, гъодинан цоясул ракӀ бекизабиларил. Гьединго дибирас ращахъ гьабейин абейила, кӀиго дагӀбадулав гъосухъе вачӀанани, каламалъухъ гӀенеккиялъулъ ращахъ гьабейин абейил. Гьединго гьумер битӀизабиялъулъги гъос ращахъ гьабейин абейил. Цоясухъ гьумер букӀизабун валагьун, цоясухъ гьумер битӀизабун валагьун гьедин жал гьаругел. Гьединго тӀаде вахъиналъулъги гъо кӀиявго дагӀбадуласда гьоркьоб ращахъ гьабейин абейила дибирасде. فلا يخص أحدهما بشيء مما ذكر. Цингила дибирас гъо кӀиявго дагӀбадуласул цояв нихьеца рехсарабщинаб жоялъулъ хас авиларил. Нихьеца рехсана тӀадаб бугин абун, гъо кӀиявго кӀодо авиялъулъги, салам буссинабиялъулъги, гъозухъ балагьиялъулъги, гъозул каламалъухъ гӀенеккиялъулъги, гьумер битӀизабиялъулъги, тӀаде вахъиналъулъги, гьелел киназулъго бащахъ гьабейин абун. Гьанже цонигияв кӀиявго дагӀбадуласул хас авиларила дибирас нихьеца гьел рехсарал жалазулъ. ولو سلم أحدهما انتظر الآخر ويغتفر طول الفصل للضرورة. Гьанже гъо кӀиявго дагӀбадуласул цояс салам кьунанани, гъоцияс салам кьезегӀан балагьун чӀелила дибир. Гъосие беччан толила халатаб гьоркьоб заман кканин абун. Ай тӀоцебесес кьураб саламалда гьоркьобги, гъо дибирас салам нахъе буссинабиялдаги гьоркьоб заман халатаб кканин абун, Гьеб беччан толила гъосие чара гьечӀого. Чара гьечӀого щиб? КӀиго дагӀбадулас гьоркьоб ращалъи гьаби. Гьелъ беччан толила. أو قال له سلم ليجيبهما معا. Яги балагьун чӀолев гьечӀонани гъовцияс салам кьезегӀан гъов дибир, абилила дибирас гъовциясе, дуцаги салам кьейин абун, кӀиязего салам буссинабизе букӀине цадахъ. ولا يمزح معه وإن شرف بعلم أو حرية. Гъов кӀиявго дагӀбадуласул цоявгун махсари гьабиларила дибирас, гъовциясул ракӀ бекизабичӀого букӀине. Гъов гӀелмуялдалъун яги эркенав вукӀиналдалъун цояв хирияв вугонанигицин, нехеца рехсарал жалазулъ цояв хасавиларила. Гъодинан гӀелмуялдалъун хирияв вугонанигицин яги эркенав вукӀиналдалъун хирияв вугонаниги. Амма кафурчиги бусурманчиги вугонани дагӀбадулав, гъов бусурманчи цеве гьавилин абун хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда. والأولى أن يجلسهما بين يديه. Рекъараб бугила кӀиявго дагӀбадулав дибирас жиндаго цере гӀодор чӀезаризе, гъодинан цере гӀодор чӀезаризе рекъараб ругила. فرع: لو ازدحم مدعون قدم الأسبق فالأسبق وجوبا. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила, гӀанкъари ккананани дагӀбадулазул. ГӀанкъари буго, гӀемерлъун руго. Гьеб мехалъ бищун цеве ккарав дагӀбадулав цеве авилила. Цинги цеве ккарав цеве авилила тӀадаб букӀиналъул рахъалъан. Ай хӀукму къотӀиялъул мажлисалда, очередалда рачӀун гӀанкъари буго. Гьеб мехалъ гъозул цеве ккарав лъалев вугонани дибирас гъов цеве авилила, хадусан цеве ккарав гьединан цере аризе тӀадаб бугила. كمفت ومدرس فيقدمان وجوبا بسبق فإن استووا أو جهل سابق أقرع. Муфтиясда рехьонгийила, мударрисасда рехьонгийила, ай дарсал кьолев мугӀалимасда рехьонгийила. Муфтиясухъе хӀукму тӀалаб абун рачӀанани очередалда гӀанкъариялда гӀадамал, гьеб мехалъ гъозул цеве ккарав лъалев вугонани, гъов цеве авилила муфтияс. Гьединго мударрисас аскӀоре дарс босе рачӀанани гӀанкъари абун, гъозул цеве ккарав лъалев вугонани кинав цеве ккарав гъов цеве авилила, тӀадаб бугила муфтиясдаги мугӀалимасдаги цеве ккарав цеве авизе. Гьанже гъол ращад ругонани, муфтиясухъе рачӀарал рукӀа, мугӀалимасухъе рачӀарал рукӀа, дибирасухъе рачӀарал рукӀа, дагӀбадулал гъол ращад ругонани, яги щив тӀоцебе жидехъ вачӀарав лъалев гьечӀонанани, гъозда гьоркьоб можаро рехилила, щив цеве авилев абун. وقال شيخنا وظاهر أن طالب فرض العين مع ضيق الوقت يقدم كالمسافر. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀаджарас абунила «ФатхӀул Жавад» абулеб тӀехьалда жаниб, загьирияб жо бугин абун, хӀакълъунго фардул гӀайн тӀалаб абулев чи, мугӀалимасухъе вачӀана фардул гӀайн тӀалаб абулев чи мисалалъе босани. Цогидалги рачӀана. Цинги загьирияб жо бугила, гӀуж къваридги бугонани, мисалалъе босани, как базе тӀалаб абизе вачӀана цо чи. Фаридаб какил заманги инеб буго, къварихьун буго. Гьанже гъов цеве авилила, гьеб загьирияб жо бугила. Гъов сафар гьабулев чи цеве авизе кколеб гӀадинан. ويستحب كون مجلسه الذي يقضي فيه فسيحا بارزا. Суннатаб бугила гъов дибирас хӀукму къотӀулеб мажлис жиб букӀине гӀатӀидаблъун, гӀатӀидаблъун букӀине суннатаб бугила, гьединго загьирияблъунги, ай пардав гьоркьоб гьечӀоблъун, гьединан загьирияблъун букӀинеги суннатаб бугила гъос хӀукму къотӀулеб мажлис букӀине. ويكره أن يتخذ المسجد مجلسا للحكم صونا له عن اللغط وارتفاع الأصوات. Карагьатаб бугила машкӀид хӀукму къотӀулеб мажлислъун кквезе, карагьатаб бугила. Че, гъоб машкӀид жиб цӀунун, гъора жанир хъуял рукӀиналдасанги гьаркьал эхеде рорхиялдасаги, хӀукму къотӀулаго гьаркьал аричӀого рукӀунарелхидал, гьелдаса машкӀид цӀунизе букӀине карагьатаб бугила машкӀид гъоб хӀукму къотӀулеб мажлислъун кквезе. نعم إن اتفق عند جلوسه فيه قضية أو قضيتان فلا بأس بفصلها. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Гъов дибир машкӀидалъув гӀодокӀун вугеб заманаялъ как базе букӀа яги цогидаб жоялъе букӀа. Рекъон ккана цо масъала яги кӀиго масъала, хӀукму рекъон ккана, гъосухъе бачӀана цо кӀиго масъала. КъотӀанани гьеб хӀукму, гьеб къотӀиялдалъун къварихьи букӀунарила цо кӀиго хӀукму къотӀанин абун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца машкӀидалъуб гьаркьал рорхиялдаса цӀуни гьабизе, гьединго нехеца дагӀба-къец гьабиялдаса цӀуни гьабизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.